Kürtü to mateo. Kisa sese le? Dipui biji keu chana akami dong wele le, iwe point bele. Ne kürtü to mateo, one point bemo kisa sese le.